ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີເນາະ. ເຈົ້າ. ມື້ ນີ້ກໍມາພໍ້ກັນເປັນມື້ແລກເນາະ. ເຈົ້າ. ໂດຍ ອັນນີ້ຮູ້ວ່າມີຊື່ວ່າຈັ່ງໃດເນາະ? ຊື່ວ່າປຸ້ຍ. ປຸ້ຍບໍ? ແມ່ນ ປຸ້ຍ. ອາຍຸເທົ່າໃດແລ້ວ? ອາຍຸ 36. ອາຍຸ 36 ປີເນາະ ໂດຍ. ຄືມື້ນີ້ທາງເອື້ອຍກໍອອກມາເປີດໃຈແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າ. ເປີດໃຈນີ້ຢາກໄດ້ຄູ່ຊີວິດບໍ່? ຢາກໄດ້ຄູ່ຊີວິດ ຢາກໄດ້ຄົນລົມ ຄົນທີ່ແບບວ່າລົມແລ້ວເຂົ້າກັນໄດ້ຫັ້ນນະ ລົມແລ້ວສະບາຍໃຈ ຄັນໄດ້ຄູ່ຊີວິດກະດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ແລະ ທີ່ຜ່ານມານີ້ເຄີຍມີຄອບຄົວມາກ່ອນບໍ່? ເຄີຍມີ. ໂອ້ ມີລູກບໍ່? ມີລູກສອງຄົນ. ລູກສອງຄົນ ຕອນນີ້ລູກໃຫຍ່ອາຍຸຫຼາຍປານໃດແລ້ວ? ຜູ້ກົກກໍ 11 ປີ ຜູ້ທີສອງກໍ 10 ປີ. ລູກສອງຄົນນີ້ຢູ່ນຳເອື້ອຍໝົດບໍ່? ແມ່ນ ຢູ່ນຳເອື້ອຍໝົດ. ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍລູກນີ້? ຜູ້ຊາຍໝົດສອງ. ຜູ້ຊາຍໝົດສອງ ໂອ້ ໄດ້ລູກຊາຍເນາະ. ຢູ່ເປັນໂສດມາດົນປານໃດແລ້ວນີ້? 2 ປີປາຍ. 2 ປີປາຍເນາະ. ຫຼັງຈາກ ຈັ່ງໃດ ເລີກລາກັນບໍ່? ເລີກລາກັນນະ ມາກໍບໍ່ໄດ້ລົມຄົນທາງໃດເລີຍບໍ່? ກະຍັງບໍ່ໄດ້ລົມ ເຮົາກະມີຢູ່ ແຕ່ຄົນເຂົ້າມາສ່ວນຫຼາຍທີ່ເຂົາເຂົ້າມາກໍສ່ວນຫຼາຍເຂົາບໍ່ໂສດຫັ້ນນະ ເຮົາກໍບໍ່ລົມ. ໂອ້ ມີເຈົ້າຂອງຢູ່ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ລົມຢູ່ເນາະ. ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈບໍ່ລົມ ເພາະວ່າຄັນວ່າເປີດໃຈ ຄັນມີຄົນບໍ່ໂສດແລ້ວເຮົາກໍຄືວ່າ ຄືເຮົານີ້ໂສດເນາະ ອອກມາເປີດໃຈ ຢາກໄດ້ຄົນຄຸຍ ຫຼືວ່າຢາກໄດ້ຄູ່ຊີວິດກໍດີເນາະ ແຕ່ຖ້າວ່າຜູ້ທີ່ຊິເຂົ້າມາລົມນີ້ ຂໍໃຫ້ໂສດຄືເຮົາ ວ່າງ່າຍໆກັນເນາະ ຖ້າວ່າມີເມຍຕິດບໍ່ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ຂາດກັບເມຍນີ້ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງເຂົ້າມາເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຄືໃນມື້ນີ້ ຖ້າວ່າມີຄົນຮັກຄົນແພງ ຫຼືວ່າຄົນຢາກ ມາສ້າງມາສາກັບເອື້ອຍນີ້ ເອື້ອຍກໍພ້ອມຊິເອົາເລີຍບໍ່? ກໍລົມກັນໄປກ່ອນເນາະ ວ່າເຮົາກໍບໍ່ສາມາດຕັດສິນໃຈໄດ້ໄວນະ ກໍຕ້ອງລົມ ກໍຕ້ອງໃຊ້ເວລາລົມກັນໄປກ່ອນ. ໂອ້. ເພາະວ່າເຮົາກໍເຄີຍມີປະສົບການໃນການໃຊ້ຊີວິດຄູ່ມາແລ້ວ. ຄັນລົມກັນໄປແລ້ວ ສະບາຍໃຈ ໂອເຄ ເຂົ້າກັນໄດ້ ເຂົ້າກັບຄອບຄົວເຮົາໄດ້ ກໍພ້ອມ. ພ້ອມເນາະ ຖ້າເປັນໄປຕາມທີ່ເອື້ອຍເວົ້າມານີ້ເນາະ. ໂອ້ ຄືຄົນເກົ່ານີ້ເປັນຄົນລາວຄືກັນນີ້ບໍ່? ເປັນຄົນລາວຄືກັນ. ແຕ່ວ່າຮອບນີ້ຖ້າວ່າຢາກໄດ້ຄູ່ຊີວິດ ຫຼືວ່າໄດ້ສາມີອີກຄັ້ງນີ້ນະ ຕ້ອງເລືອກບໍ່ ເພິ່ນຕ້ອງເປັນຄົນໄທຄົນລາວ? ອີ່ຫຍັງກໍໄດ້. ໂອ້ ຝັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມີສະເປັກ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ເລືອກສັນຊາດ ບໍ່ໄດ້ເລືອກວ່າເປັນໄທ ເປັນລາວ ເປັນອີ່ຫຍັງນະເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ອາຍຸເດຊະ? ອາຍຸກໍ ແຕ່ວ່າຂໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ກໍດີນະ. ຈັກ 45, 60 ເນາະ ໄດ້ແມ່ນບໍ່ຊ່ຳນີ້? ແມ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ. ແຕ່ວ່າໃນກໍລະນີເວົ້າເຜື່ອອະນາຄົດເນາະ ຫຼືວ່າເຜື່ອວ່າໄດ້ຄູ່ເນາະ ແບບວ່າສາມາດໄປຢູ່ນຳສາມີໄດ້ບໍ່? ສາມາດຢູ່ນຳສາມີໄດ້ບໍ່? ແບບວ່າສົມມຸດວ່າໄດ້ຄູ່ ຍົກຕົວຢ່າງຄືໄດ້ຊະ ເປັນຄົນໄທຊີ້ນະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ໄປຢູ່ນຳນີ້ໄປໄດ້ບໍ່? ແຕ່ກະອັນນີ້ຖ້າວ່າໃຫ້ຍ້າຍໄປຢູ່ພຸ້ນເນາະ ສົມມຸດວ່າມີຫັ້ນນະ. ໂດຍ. ກໍຄືຊິຍາກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮົາມີລູກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າການທີ່ຊິໄປຢູ່ກໍຕ້ອງ ຄືແນ່ນອນວ່າລູກຕ້ອງໄປຢູ່ນຳ ແຕ່ຖ້າວ່າໃຫ້ຍ້າຍໄປຢູ່ພຸ້ນຄືຊິຍາກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍມີລູກເຮົາເດ້. ກັງວົນຄືມີລູກສອງຄົນແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ແລ້ວຢ້ານເພິ່ນຮັບບໍ່ໄດ້ນີ້ບໍ່? ເມື່ອຮັບໄດ້ສອງມາ ເຮົາກໍຄືວ່າເອື້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍມີແບບອີ່ຫຍັງ ແບບສາມີ ຫຼືວ່າແຟນທີ່ແບບນັ້ນແບບນີ້ຈັກເທື່ອນະ ເອື້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າການທີ່ວ່າເຮົາຍ້າຍໄປແລ້ວມັນຕ້ອງຫຍຸ້ງຍາກອີ່ຫຍັງບໍ່ຫັ້ນນະ. ບໍ່ເຄີຍໄປຢູ່ນຳບໍ່? ໄປຢູ່ ບໍ່ເຄີຍໄປທາງຝັ່ງໄທບໍ່? ໂອ້. ເຄີຍຢູ່ແຕ່ແຖວໃກ້ໆ. ກໍເລີຍມີຄວາມກັງວົນເນາະ. ເພາະວ່າຍ້າຍໄປໄດ້ລູກເຮົາເດ້ ມັນຕ້ອງຍາກບໍ່ ອີ່ຫຍັງເນາະ ໃນການທີ່ເອົາລູກໄປຢູ່ນຳ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ແຕ່ຖ້າວ່າເພິ່ນຢືນຢັນມາວ່າ ມາຢູ່ໄທບໍ່ ເອົາພາລູກພາເຕົ້າ ຫຼືວ່າພາພໍ່ພາແມ່ມາຢູ່ກໍໄດ້ ຈັ່ງຊີ້ເດຊະ ໄປບໍ່? ກໍໄປໄດ້. ໄດ້. ຖ້າວ່າເພິ່ນເອີ່ຍຄຳນີ້ອອກມາເນາະ. ແມ່ນ. ແບບວ່າເພິ່ນຍິນດີຕ້ອນຮັບເຮົາ ແລ້ວກະລູກເຮົາ ຫຼືວ່າພໍ່ແມ່ເຮົາເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍແມ່ນເນາະ ເຮົາກໍດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍໄປຢູ່ທາງໄກເນາະ ກໍມີຄວາມກັງວົນ ໄປຢູ່ຈັກຊິວາງໂຕແນວໃດເນາະ. ແມ່ນ. ຄັນສົມມຸດວ່າໃຫ້ເຮົາໄປ ແຕ່ລູກເຮົາຢູ່ແບບນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄປ. ກໍບໍ່ໂອເຄແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ເຮົາໄປ ສະບາຍ ໄປປ້າເຮົາ ລູກເຮົາຢູ່ເອີ ບໍ່ໄດ້. ໂດຍ ໂດຍ. ຄັນວ່າເພິ່ນມາທາງພີ້ນະໄດ້ບໍ່ເນາະ? ແຕ່ຖ້າ ຄັນວ່າເພິ່ນສະດວກມາຢູ່ນຳເຮົາກໍໄດ້ ຫຼືວ່າບໍ່ສະດວກກໍທຽວໄປທຽວມາກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຄັນໃຫ້ໄປຢູ່ນຳເພິ່ນກໍຊິຍາກເນາະ ເຮົາກໍ ໂດຍ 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 ກໍເບິ່ງໄປຕາມຄວາມເປັນຈິງເນາະ. ແມ່ນ ເບິ່ງຕາມຄວາມ ຕາມທີ່ວ່າເຮົາລົມກັບເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນຊິ ມັນກໍຕ້ອງມີຂໍ້ສະເໜີຍື່ນໃຫ້ກັນເນາະ ເພິ່ນຮັບໄດ້ ເຮົາຮັບໄດ້ ກໍຈັ່ງຕົກລົງກັນເນາະ. ແລ້ວປັດຈຸບັນນີ້ ຢູ່ນຳກັນສາມແມ່ລູກນີ້ບໍ່? ຄືເຮືອນອີ່ຫຍັງນີ້ມີຄົບໝົດແລ້ວ? ມີ ແຕ່ວ່າຫຼັງບໍ່ໃຫຍ່. ໂອ້ ຫຼັງບໍ່ໃຫຍ່. ຖ້າວ່າໄດ້ສາມີຢາກມາຢູ່ ເພິ່ນຢາກຕົບແຕ່ງນີ້ ຄືໄດ້ມາຕົບແຕ່ງໄດ້ແມ່ນບໍ່? ກໍແຮ່ງເປັນການດີແລ້ວເນາະ ໄດ້ຜູ້ມາຊ່ວຍສ້າງຊ່ວຍສາຕໍ່ເນາະ ມາເຮັດໃຫ້ຫັ້ນນະ ແຮ່ງດີ. ໂດຍ ໂອ້ ຄືປັດຈຸບັນຢູ່ນຳກັນສາມແມ່ລູກ ກໍໄດ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາບໍ່ແຕ່ລະປີ? ກໍເຮັດ ເຮັດນາ. ເຮັດນຳກັນສາມແມ່ລູກນີ້ບໍ່? ຄືສາມແມ່ລູກກັບລູກກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດເນາະ ຍັງນ້ອຍ ເຂົາເຈົ້າຍັງເຮັດບໍ່ເປັນ ກໍມີແຕ່ຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະເຮັດ. ກໍຄືວ່າເລື່ອງໄຖໄຮ່ໄຖນາ ເຮົາກໍໄຖບໍ່ເປັນເນາະ ກໍຕ້ອງໄດ້ຈ້າງອີກ. ໂອ້ ຫັ້ນນະ. ແມ່ນ ຕ້ອງໄດ້ຈ້າງ. ໂດຍ ຄືລູກເພິ່ນຍັງຮຽນຢູ່ບໍ່? ແມ່ນ ຍັງນ້ອຍຢູ່ນະ. ຍັງຮຽນເບິດສອງເນາະ. ແມ່ນ. ຄືໃນປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄືເອື້ອຍນີ້ເປັນເສົາຫຼັກທີ່ຕ້ອງຫາເງິນດູແລລ້ຽງລູກເນາະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ເສົາຫຼັກ ໂດຍ ໂດຍ. ທັງລ້ຽງລູກ ທັງເບິ່ງພໍ່ແມ່ແຫຼະ ນຳເພິ່ນເກັບເຮັດໄດ້ ໄດ້ຊື້ຢູກຊື້ຢາມາໃຫ້. ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຕ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ເອື້ອຍນ້ອງເດມີບໍ່ຊະ ເອື້ອຍນ້ອງຂອງເອື້ອຍນີ້? ກໍມີ. ເພິ່ນກໍໄດ້ຢູ່ໄກກັນບໍ່ ຫຼືຢູ່ນຳກັນຕອນນີ້? ຢູ່ໄກກັນ. ໂອ້. ຄົນລະເມືອງ ຄົນລະບ້ານ. ແຍກຍ້າຍກັນເນາະ. ແມ່ນ. ເພິ່ນ ກໍ ເຂົາກໍໄປສ້າງຄອບຄົວຂອງໃຜຂອງມັນນະ. ໂອ້. ຄົນເຂົາກໍຕົວະແລ້ວບຸກເບີກໃສ່ຄອບຄົວຂອງເຂົາ ນະ. ແມ່ນແລ້ວເນາະ ແມ່ນຢູ່ ຄອບຄົວໃຜຄອບຄົວລາວເນາະ ເພິ່ນກໍມີໜ້າທີ່ຕ້ອງຮັບຜິດຊອບຄືກັນເນາະ. ໂດຍ ກໍຄືໃນມື້ນີ້ກໍເປີດໃຈມາ ກໍຢາກໄດ້ຄົນໂອ້ຄົນລົມ ຖ້າໄດ້ຄູ່ຊີວິດກໍດີເນາະ ຖ້າມີຄົນແບບວ່າພ້ອມທີ່ຈະສ້າງສາໄປກັບເຮົາ ຫຼືວ່າຮັບເຮົາເນາະ ທີ່ວ່າເຮົາກໍມີລູກຢູ່ສອງຄົນເນາະ. ບໍ່ລັງກຽດຄອບຄົວເຮົາ. ໂດຍ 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 ແຕ່ຖ້າວ່າຜູ້ຊາຍທີ່ເຂົ້າມາລົມ ເພິ່ນກໍມີລູກຄືກັນເດ້ຊະ? ກໍໄດ້ນະ ແຕ່ວ່າຂໍ ແຕ່ຄືວ່າແຫຼະ ຕ້ອງເປັນໂສດ 100% ນະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂສດ ຂາດກັບເມຍໃຫ້ເດັດ ແບບວ່າແບບຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍເນາະ ເດັດດຽວ ວ່າງ່າຍກັນເນາະ. ຂາດເດັດດຽວແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍມາ ຈີບ ສະບາຍ. ໂດຍ ໂສດຕໍ່ໂສດລົມກັນແລ້ວມັນຈັ່ງສະບາຍ. ຖ້າວ່າໄດ້ລົມກັນ ຫຼືວ່າຄົບຫາກັນ ຊິໃຊ້ເວລາດົນບໍ່ ກ່ອນທີ່ຈະ ນີ້ກໍເຮົາກໍວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງໃຊ້ເວລາດົນບໍ່ດົນຫັ້ນນະ ກໍຕິດຕາມເບິ່ງຕົວຈິງຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຊິມາກະວ່າ 2 ປີ 3 ປີບໍ່ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນ ເຮົາກໍກະບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ ແມ່ນພຸ້ນເນາະ ອີ່ຫຍັງກໍຢູ່ຕາມຄວາມເປັນຈິງເນາະ ໂດຍ ວ່າເຮົາຊິລົມກັນນີ້ ມັນຊິເຂົ້າອົກເຂົ້າໃຈກັນໄວບໍ່ເນາະ. ແລະ ປັດຈຸບັນນີ້ຊັ້ນ ແບບການທີ່ເຈົ້າດູແລແບບລູກສອງຄົນນີ້ ລາຍໄດ້ນີ້ຊິມາຈາກໃສຊະ? ມາຈາກຂ້ອຍຄົນດຽວ ໄປຫາເປັນກຳມະກອນ. ເປັນກຳມະກອນ. ໂອ້ ຮັບຈ້າງ ຮັບຈ້າງໂຮງງານ. ໂດຍ ໂອ້ ຖືວ່າເກັ່ງເນາະເອື້ອຍເນາະ ວ່າ ຖາມວ່າເກັ່ງບໍ່ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເກັ່ງເດ້ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີທາງເລືອກເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ສູ້ນະ ຄັນບໍ່ສູ້ພັດກໍບໍ່ມີ ເພາະເຮົາຄົນດຽວ ໂດຍ ເປັນເສົາຫຼັກຂອງຄອບຄົວ ຕ້ອງ ໂດຍ ມີລູກຕ້ອງເບິ່ງແຍງກັນ ເຮົາເບິ່ງ ເຮົາຢູ່ນຳບ້ານນຳເມືອງເນາະ ເຮົາມັນພັດມີລາຍຈ່າຍໂນ້ນນີ້ນັ້ນ ບ້ານເມືອງເພິ່ນເກັບ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ອອກນະ. ໂດຍ. ແບບລາຍໄດ້ທີ່ເຮັດໃນປັດຈຸບັນນີ້ເປັນໃດ? ເດືອນໜຶ່ງໄດ້ຈັກລ້ານເດ? ກໍ 2 ລ້ານປາຍ 3 ລ້ານນີ້ແຫຼະ. ແບບວ່າໃຊ້ຈ່າຍແບບເພິ່ນເກັບນັ້ນເກັບນີ້ນີ້ ກໍເຫຼືອພໍໃຊ້ຢູ່ບໍ່? ກໍຖາມພໍໃຊ້ບໍ່ ມັນກໍເກືອບຊິບໍ່ພໍ ແລ້ວເນາະ ເກືອບຊິບໍ່ກຸ້ມ. ມື້ນີ້ນະ ອີ່ຫຍັງກໍແພງເນາະ ຖາມວ່າເກືອບຊິບໍ່ພໍແລ້ວ. ເກືອບຊິບໍ່ລອດພ້ອມເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ ຕົວນີ້ກໍຫຼາຍໆ ຄົນ. ຍັງດີວ່າເຮົາຮຽນຢູ່ບ້ານ ເຮົາຮຽນຢູ່ບ້ານ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າເທີມ ບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າລົດໄປຮັບໄປສົ່ງ ມັນກໍຫຼຸດຕົວນີ້ໄປ. ໂດຍ ໂດຍ. ເພາະວ່າເຮົາຮຽນຢູ່ແຖວບ້ານ ເຮົາບໍ່ໄດ້ນະ. ແຄ່ແຕ່ວ່າຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນໃກ້ບ້ານເຮົາເນາະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮຽນເອກະຊົນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າເທີມ ບໍ່ໄດ້ເສຍຫຍັງ. ໂດຍ ຄືອອກມາເປີດໃຈໃນມື້ນີ້ ຖ້າວ່າເພິ່ນຢາກໂອ້ຢາກລົມເນາະ ຢາກຕິດຕໍ່ກັບເອື້ອຍນະ ມີຫຍັງແດ່ ມີເຟສ ມີລາຍ ມີວັອດແອັບບໍ່? ມີວັອດແອັບ. ເຟສມີບໍ່? ມີເຟສ ແຕ່ລາຍກໍບໍ່. ໂອ້ ລາຍບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນບໍ່? ຂາດລາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂດຍ. ຖ້າວ່າຜູ້ບ່າວມັກເອື້ອຍນະ ຢາກສ້າງຄອບຄົວ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຫຼິ້ນ ຢາກໄດ້ລາຍນະ ສາມາດຕັ້ງຂຶ້ນມາໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ບໍ່? ເອົາຄວາມຈິງ ເອື້ອຍບໍ່ເປັນ ເອື້ອຍບໍ່ເປັນຂອງພວກນີ້. ມີແຕ່ ຫຼິ້ນລາຍ ເປັນເອສ ຫຼິ້ນແຕ່ເຟສ. ຫຼິ້ນແຕ່ເຟສ. ແບບນີ້ ຖ້າເພິ່ນຢາກລົມນີ້ ເພິ່ນຕ້ອງໂທບໍ່ ຫຼືວ່າແຊັດຂໍ້ຄວາມຫຍັງໄດ້ບໍ່? ແຊັດໄດ້ ໂທໄດ້. ໂອ້ ໂດຍ ໃນການຫຼິ້ນລາຍ ມັນບໍ່ແຕກຕ່າງກັນຈາກວັອດແອັບດອກ ມັນກໍແບບດຽວກັນ. ແມ່ນ ກໍລອງສຶກສາເບິ່ງ ບາງທີແບບເນື້ອຄູ່ເຮົາມາທາງລາຍເດ້ຊະ ບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ. ລົມພັດມາທາງລາຍ. ໂດຍ ລອງເບິ່ງເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ຖ້າວ່າຢາກໄດ້ລາຍເດ້ ໃຫ້ໄປຫຼິ້ນແຕ່ລາຍ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ ມັນກໍມີເດ້. ກໍລອງສຶກສາເບິ່ງ ມັນກໍບໍ່ຍາກດອກ ຫຼິ້ນລາຍກະ ບາງຄົນເພິ່ນກໍມີຖະໜັດຫຼິ້ນທາງເຟສນະ. ເພິ່ນຖະໜັດຫຼິ້ນລາຍເດ້ ຄົນຝັ່ງນັ້ນ. ບາງຄົນທາງຝັ່ງເຮົາເພິ່ນວ່າຖະໜັດຫຼິ້ນແຕ່ເຟສ ມີຖະໜັດຫຼິ້ນລາຍເນາະ. ເຟສເຂົາຕັ້ງໃຫ້. ເຂົາຕັ້ງໃຫ້. ໂດຍ ໂດຍ ຖ້າສົມມຸດວ່າເພິ່ນເຫັນແລ້ວ ເຫັນເອື້ອຍແລ້ວ ເພິ່ນວ່າຄືຄຳເວົ້າຄຳຈານີ້ ຄືຕົງສະເປັກແທ້ຈັ່ງຊີ້ ຢາກມາເບິ່ງມາຫາມາຫຼິ້ນນຳຕົວຈິງເດ້ ຊິໃຫ້ເພິ່ນມາບໍ່? ກະເຮົາກໍເບິ່ງວ່າເຮົາສະດວກບໍ່ ມາໃນເວລາເຮົາສະດວກ ເຮົາກໍຄືມາໄດ້. ໂອ້ ເຂົາປະຕິບັດເຮືອນເຮົາຫັ້ນນະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເຮືອນເຮົາ ເພາະວ່າເຮືອນເຮົາມັນນ້ອຍເນາະ. ໂດຍ. ປະຕິບັດເຮືອນກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບ. ມາເນາະ. ຢາກມາກໍນັດມື້ເນາະ ຫຼືວ່າມື້ໃດເອື້ອຍວ່າງງານ ກໍມີມື້ພັກບໍ່ເຮັດວຽກອະ? ພັກແຕ່ວັນທິດ. ໂອ້ ຄືມື້ນີ້ກໍຄືຢຸດເນາະ ມື້ນີ້ກໍເນາະ. ແມ່ນ ແຕ່ວ່າມື້ທີ່ວ່າຄັນເຮົາເຈັບເປັນບໍ່ ລູກບໍ່ສະບາຍ ເຮົາກໍຄອບໜ້າໄດ້. ພັກໄດ້ແຕ່ວັນທິດ ວັນເສົານີ້ຄືເຮັດງານຄືເກົ່າບໍ່? ຕື່ນແຕ່ລະມື້ກໍຕື່ນແຕ່ 4 ໂມງຫັ້ນແຫຼະ. 4 ໂມງເຊົ້າ. 4 ໂມງເຊົ້າ ໄປການກໍ 5 ໂມງ ເຮົາການກະ 6 ໂມງ. ໂອ້ ເລີກໄດ້ ຊັ້ນນະ 6 ໂມງກໍເລີກກໍ 6 ໂມງແລງ. 6 ເຊົ້າ 6 ແລງ. ຍາວເລີຍ. ຍາວເລີຍ. ຕອນມື້ເລີຍບໍ່ໄດ້ມາ. ຕອນເລີກນີ້ຍັງພໍໄຄເນາະ ຕອນເຂົ້ານີ້ຕິນະ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້ານີ້. ກໍຄືແບບ ແຕ່ 4 ໂມງ ນອນຢູ່ໃນບໍລິສັດເລີຍບໍ່? ບໍ່. ບໍ່ ມານອນ ມານອນຢູ່ເຮືອນ ມີລົດຮັບສົ່ງ. ແມ່ນ ມີລົດຮັບສົ່ງຈາກອີກບ່ອນໜຶ່ງເຂົ້າໄປ ແຕ່ເຮືອນໄປກໍຄືຂີ່ລົດຈັກໄປ. ໂອ້ ໄກກັນຢູ່ຊັ້ນເນາະ. ໄກ ມັນຕ້ອງໄປແຕ່ 5 ໂມງ ຮອດພຸ້ນ ແຕ່ພັນເຂົ້າການ 6 ໂມງ ເພື່ອຮອດອີກສາຍໜຶ່ງເນາະ. ຖືວ່າສູ້ຊົນຕົວຄົນດຽວຕອນນີ້ເນາະ. ກຳລັງໃຈກໍຄືແມ່ ແລະ ລູກເນາະ. ແມ່ນ ພໍ່ ແລະ ລູກແຫຼະ. ໂດຍ ທຸກຄົນ ມີແຕ່ວ່າ ໜຸ່ມໆຄົນໃດເຫັນແລ້ວຖືກອົກຖືກໃຈເນາະ ຢາກມາສ້າງມາສາ ຢາກໄດ້ຄົນທີ່ດຸໝັ່ນຂະຫຍັນ ວ່າງ່າຍກໍໄດ້ ແບບຫາເງິນຫາຄຳໃຊ້ ວ່າງ່າຍກໍເນາະ ກະເຂົ້າມາໂອ້ລົມເບິ່ງໄດ້ທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າເລື່ອງບາງເລື່ອງມັນກໍອາດຊິຕົງກັນ ບາງທີກໍອາດຈະບໍ່ຕົງກັນເນາະ ໃນການເປັນຄູ່ຊີວິດ. ຖ້າໃນກໍລະນີຜູ້ຊາຍທີ່ວ່າເພິ່ນອາດຈະມັກດື່ມແດ່ຈັກໜ້ອຍເດ້ ແບບກິນເຫຼົ້າກິນເບຍຊຸມແຊວນີ້. ຖ້າວ່າກິນເຫຼົ້າກິນເບຍເນາະ ກິນແບບເປັນການເປັນງານຫັ້ນນະ ເຮົາກໍໄດ້ນະ ເພາະວ່າ ຖ້າວ່າເຮົາກໍກິນ ເຮົາກໍກິນຄືກັນ. ວ່າແຕ່ກິນເປັນການເປັນງານ ຖ້າວ່າກິນຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ກໍບໍ່ໄຫວ ແບບນີ້ນະ. ໂດຍ ໂດຍ. ກໍບໍ່ໂອເຄເນາະ ກິນຄູ່ມື້ ເມົາຄູ່ມື້ກໍ ບໍ່ໄຫວເດ້ເນາະ. ບໍ່ໄຫວ ຄັນກິນເປັນການເປັນງານ ເຮົາກໍເຂົ້າໃຈ. ມາຫ້າມໃຫ້ກິນຈັກເມັດ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ ໂອ້ ກໍໄດ້ຢູ່ ກໍຫອມປາກຫອມຄໍເນາະ. ພໍສົມມາພາຄວນ ວ່າງ່າຍໆກັນເນາະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າ ເອີຍ ບໍ່ຕ້ອງກິນ ຢອດໜຶ່ງກໍບໍ່ໃຫ້ຊິມ ບໍ່ໃຫ້ລອງ ວ່າ ບໍ່ຂະໜາດນັ້ນເນາະ. ໃຈ ໂດຍ ໂດຍ ຄົນເຮົາມັນກໍຕ້ອງມີແດ່ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ທຸກຄົນເນາະ. ໂດຍ ກໍຖືວ່າບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ມາເປີດໃຈໃຫ້ເອື້ອຍເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ຢາກມີຄູ່ຊີວິດ ຜູ້ນຳຄອບຄົວເນາະ ກໍມີແຕ່ວ່າໃຫ້ທາງເອື້ອຍສົມຮັກສົມຫວັງເນາະ. ທາງທີມງານເຮົາກໍຖືວ່າບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ເອື້ອຍພົບພໍ້ເນື້ອຄູ່ຄົນທີ່ວ່າຈິງໃຈ ສາມາດດູແລເບິ່ງແຍງເອື້ອຍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ຖ້າມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມ ທາງທີມງານເຮົາກໍຊິໄດ້ມາຫາໃໝ່ເນາະ. ໂດຍ. ໂອເຄ ມື້ນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ.